Tawag mo, igagunda ta. Igagunda. Tawag mo, no amo labay ya manalmusal si nanay mo'n tampal. Akin, iramay babayesen ko sira, ako ipapawil? Ipapawil mo, puro deral. Ay, pare! Gi, abok ka lang ulo. Ano alam mo? Hindi, Aling Otisya, wadtan, anak nang mo? Wanta, sabik, napak, lumanay. Tama? Dati ka tulante! Sika mo man eh. Iter ko ay, may isa na luto. Payong. Order to? May order to. Order to tan. Malapit ka lang mo, diman ka, gawin mo. Buanges! Nanotisya, ah! Nanotisya, ah! Nanotisya, oh! Man. Apa ka? Ano to si Nanotisya? Lino, Lino. Ay, sika laman. Kapag sabi mo? Kalaman. Tawag mo pa yung nanay mo. Tawag mo, igagunda ta. Igagunda. Tawag mo. No amo labay ya manalmusal si nanay mo'n tampal. Gila yun. Nay! Tawag mo. Magano? Gila yun si. Puram. Wala may manaalagar ak. Mabaybayag. Ay! Nanotisya, ah! Ay! Good morning. Kinanta may kailangan, oh. Bayes ak ya payong. Payong, bayes ak laman. Akin, iramay babayesen ko sira, ako ipapawil? Ipapawil mo, puro deral. At least, ipapawil ko. Hindi lahat ng pinapawil. Di ba siya mo? Payong. Hindi payong ko. Labay ko amay bali-bali ah, ta ni mamasyal ira nay. Aprom la. Apo, may payong ko, manang pasaliw ak. Aprom la, Nanotisya. Ano, ulam makaalagar, bayes ko lang di. No labay. Ay. Kaya may pasalo yung payong malaya. Paningin mo ni Jay, tani babay siya eh. Ay, sorry. Atan so anggapo ay, atan so akulaw, mankingki pa, ami, agyon ti mipabayes. Balo ni tan ay sa sumang gamitan. Ay, alagang kuya, ipulpul laman. Ayun ti mampabayes kasi. A few moments later. Ano ti siya? Ay, sorry, papanis ko man ay, ha? Agay ila, ay, ang mutay. Ay, sorry. Anlapo ka malabas ay, ambasa-basa. Iyagan, iyagan mo. Salim ni. Ginlabal nga na kulo ni mo. Oy, oy, payong ko eh. Ini. Pagkitim! Tanay payong ko. Aderal! Tanga ka! Narasi ka mo yung manggami. Ipawil mo, aderal! Tunitan, ikin mo la, irik mo la batan, sarag ko la, niya pasigay ni. May malaya mo, may nanyala kayo ng paboys. Babay, Diyos ka, balo-balo! Ano eh? Toy. Maong ay. Ano pa? Maong ya mangipawil. Ang isa ko, ang isa ko. Ay, wala ko, wala namin. Ay, ami anak ng kiray. Si tatay mo eh. Oh, okay. Namimiss ko la, namimiss ko la, masaya na ni tatay mo, ah. Oy! Ito, si Papa ko. Hindi ka naman. Uy! Anong bungkay namin ditan? Eh, asan to siya? Inka. Pay ginawa sa payong ko, eh. Dami ginawa to ng ulo. Talagang kapulay na lang ang tuman. Saliw. Ano ti siya, ah? Ibayes ak payong yung. Parang mo, eh. Sa kuya ni, payong. Ibayes ak pa. Sakit ka mo, natanta ka ba nengneng natan? Umayos ka ni. Kabang mo ya. Kuha ko ba iya? Di ba, ba isa na pa tamauran, italay bagyo ay. Balo-balo kay Jack, oh. Di ba? Hindi. Nya, muna mo. Akin niya eh. Nya. Mais ka pa yun. Yunatan. Nga pulis silbitutan. Tuyo. Ikaw lang papigirtan. Pagpangin, Nanotisya. Akala, akala. Di, bonyam.